Vawiin hi June ni 27, Zirtawpni, 2025 a ni a, hei Pu Chawngkhupa Bethel hmunah Tangkhua-ah kan awm mek a, lunglen thlak khawp mai. Chuan 2012 April thla khanin Apa Tluanga hovin Tangkhua hi, helai hmun hi kan va tlawh tawh a. Chuan Nisangpuii Thenzawl, Nisangpuii Bengkhuaia tute zing a ni. Nisangpuii nen khan 2017-ah khan kan tlawh leh bawk a. Chuan ram ruang kaihthawh leh chhawlchhin haihawnna hmangaihna lawlchawruai Serchhipa hun hman zawh tukah khanin helai hmun hi kan zuk tlawh leh a, tun hi chu vawi thum ka kalna a ni a, tun hi a vawi lina tur a ni ta. Kan pa hianin helai hmun hi a la hmuh loh avangin ka Pu Chawngkhupa Bethel hmun hi vawiin nia a hmun hi an thleng thei a, lawmawm khawp a ni. Chuan kan kal hmasak ber khan 2012 April thla chuan Apa Tluanga leh kei leh Awite te chhungte nena kan kal chuanin, lawm i ni avang, hlim i ni zai an, kan lal hmingin kan hnehin i la thleng ngei ang tih hla kha helai hmun kan thlen hian. Chuan a kum ngana ah 2017-ah Nisangpuii nena kan han kal khan, tah chuan a laia Isu lo ding leh rawh tih kha ni ta. Chu leh Aw Zoram, i finna leh thiam i thuh ruk chu phuan chhuak la, i vela hnam za hrang karah i chi kuang chu hruai chhuak la tih kha. I la hmang khan Pathian khawihna kan chang ka ti mai a. Chuan 2023-ah khan April thla thoah kan kal leh a. Chuan tun hi a vawi li, keimah chuan, chuan kan pa hi a vawi khat kalna tur tiraw. Chuan helai hmuna intar hi God Headquarter inziak, Jesus Home, Lalpa i ram chungah zah ngai la, i maicham hre reng rawh tih hi. 94 kum chuan hei hi thil ni ta ni hi. Hei han sawi duh i neih te sawi la. Hei, tilai hmun hi, kei pawh hian keimah hian a rawn thawk ve ṭhin a, kal duhna hi. 2013 kum khan kal hi ka chak em em a, mahse, remchanna ka nei lo a. 2018 khan Saiha ka awm laiin kal ka duh ve em em a, a remchang dawn chauh tihah khan rem lohna a lo awm leh a. Chuan 2021 kum tawp lamah khan, aw, 2022 a nih chu. Chu chuan Saiha-ah ka va awm leh lai khan kal ka tum leh a, rokhawlhna dang loh theih loh thil a lo awm leh a, kan kal leh ta lo a. Chuan 2023 khan tilai Sangau vel te kan han thleng chho ve a, kal ve ka chak em em a, kan unaute ho chu an kal nual a, mahse, khami ni khan ka ha na em mai a, ka chhuak vak peih meuh lo a, chuvang chuan ka kal ta lo leh a. Tunah chuan hei a hranpain Lunglei aṭangin kan pan ngar ngar a, tilai hmun hi kan han thleng ta a, lawmawm hle, Lalpan a hun takah min hruai thleng niin ka hria a. Hei, Zawlnei Chawngkhupa tih te hian kan dah ṭhin a, hei hi Mizote-na kan hriat lar dan pakhat a ni a, Zawlnei Pu Chawngkhupa te kan ti mai ṭhin a. Mahse, keimah hi chuan a fiah dan chuan Zawlnei ni lovin Pathian mi, Pathian mi Chawngkhupa tih hi keimah chuan a lan dan a ni ve thung a. Hetilai hmunah hianin tlang thianghlim nun te pawh an lo han hmang ṭhin a. Tin, thlarau lamah Pathianin ama thlarauin a mihring dam laite taksa a rawn luah leh hun tur ama nunah a lo thleng ta a. Chungah chuan tlang thianghlim nun kengtu ni a, taksaah khan Pathian thlarau a awm a cheng. Chu chu vawiin nia kan hun nghah mek leh lo thleng mek, lo lang chhuak mek hi a lo ni ve ta a. He tlang thianghlim kan han tia, Pu Chawngkhupan heti laia God Headquarter, Jesus Home a tia hi a sap ṭawng chuan Mizo ṭawngin han dah dawn ila, ṭawngkam dang kan hmang daih ang a. Mahse, a chhungril thlarau lampangah chuan a rawn ziah hi a dik hle, a inhmeh hle niin ka hria a. Lalpa, i ram chungah zah ngai la, i maicham hre reng rawh tih hi. Pathian maicham, Pathian ram kan thinlungah keimahniah taksa luaha lo din hun tur leh hnam pum huapa Lalpan a mite min siam famkimna tur atan zah ngai tura a lo ngenna kha a ni tawh a. Tichuan hei maicham te kan han tia, heng zawng zawng hi hmun thianghlim sawina a ni a. Chutah chuan tlang thianghlim tia zawlneite lehkhabuah, Isai lehkhabuah te kan lo hmu a. Tlang thianghlim nun khati laiah te pawh hian an lo han hmang ṭhin a. Tin a vah velna Zoram hmun hrang hrangah pawh a han hmang ṭhin a ni. Chuan tunlai ṭawngkamah chuan tlang thianghlim kan tih hi chuan sanctuary tih kha a sap ṭawng a ni leh mai a. Chu sanctuary, Holy Mountain, tlang thianghlim sanctuary chu humhalh ram tihna a ni a. He Zoram a hi Lalpan a humhalh ram ni tura a buatsaih mek, tun hunah min hruai luh a tum mekna, kan zawh mek, a kawng kan zawh mekna lai hi a lo ni reng tawh a. Hei hunbi chhiar danah te hianin hunbi ruattu ni awm ang hrim hian nakinah, chu nun chu nakinah, nakinah tih zelin, khawvel thlakhlelhna avang zawkin nakinah, nakinah hun lo la kal turah chuan a lo la thleng ang, a dik alawm te kan ti mai ṭhin. Mahse, hunbi ruattuin a ruat ang zelin vawiin niah hian a lo lang mek a ni tih hi Zoram mipui hriatah hian han tih rik hrim hrim te ka duh a. Tichuan humhalh ram, he Zoram hi humhalh ram a nihna turin heti laiah a bul, a foundation an lo dah tawh a. Chu humhalh ram kan tih chu tunlaia kan hriat thiam danah chuan sahuan kan tih te pawh hi humhalh ram a ni a, sanctuary. Ramsa leh nungcha te an humhalhna hmuna kha sanctuary chu a ni ta a. Chu chu he ram hi Lalpan a humhalh tlat a. Tunah hei India, Central India chuan Central Reserve Forest Area-ah a rawn puang a. Chumi awmzia chu Central pawhin a rawn humhalh chu ni der ta a. A mihringa te hian khawvel danah chuan vawiin niah chuan thuneihna kan nei ta meuh lo va, Central sorkar ta a ni. Amaherawhchu chutih lai mek chuan zia in an rawn tarlang niin ka hria a, kei chuan. Lalpan he ram hi sanctuary atana a lo buatsaih taka kha reserve forest angin an rawn puang a, chu khawvel ṭawngkamina, khawvel sorkarina a thlir dan leh a ngaihdan a ni mai a. Lalpan chu chu ama pual bik ni tura a buatsaih ram a ni tih a kha kan sawi lang tel duh a. Tin, Zoram kan han tih hian, kei chuan ka ṭawngkamah hian heti lai Mizoram boundary vel kan tih a hi a kawk ve lo va. Zofate zawng zawngin a kan ram chuan ram, Manipur-ah te, Burma ramah te, khutah Haflong tlangdung thlengin Tripura, Burma, Bangladesh te, heng rama Zofate awmna zawng zawng ram hi Zoram tiin kei chuan ka rilru takah ka sawi lan dan a ni a. Chu rama chu Lalpan vawiin niah a lo sat ṭet ta a. Khi Manipur ram buai chhan te pawh kha reserve forest area a nih avanga khiti lai hmuna lo awm khua te kha hnawhchhuah an tum avanga an biakin te pawh kha tihchhiat an ni a. Chu chu ram buai rawn inṭanna zel a ni, forest area. Tunah kan ram pawh hi forest area, Central Reserve Forest Area a lo nih khan, mihring takin an thuhnuaiah dah an tum lai hi inchuhna ram a lo ni ta a. Lalpa kan Pathian pawhin a chuh ve reng a. Keini zawng Lalpa lamah kan ṭang tih a kha kan sawi duh a. Lalpa lam ṭang kan ni a, khawvel politics, politician te, rorel mek te pawh leilung dan angin Central sorkar lamah an ṭang lo thei lo va, an hnen aṭangin malsawmna an hmu ṭhin a, an Pathian te kha an nih miau avangin. Chu chu Constitution aṭangin an Pathian a nih zia ka sawi fiah fo ṭhin a. Parliament rorelna khu van rorelna a ni, kan van rorelna politics huang chhung aṭang leh Kristian sakhuana Mizorama kan kalkawng aṭang hi chuan kan Pathian, kan van rorelna chu Parliament rorelna khu a ni tih hi Constitution preamble-ah khan chiang takin a rawn inziak a ni. Chungte chu ka sawi fiah ṭhin. Mahse, vawiin niah keini lak hrana awm mek te hi van Parliament nen zawka inzawm kan ni e tih kha kan puang tawh a, nikumah pawh. Chutiang chuan van Parliament kan zawm tawh a, Central Reserve Forest Area-a kha hmun thianghlim, tlang thianghlim nihnain kan ding chhuak zel ang tih a kha Lalpa lamah kan ṭan miau avangin a kal zel dawn a. Chungte chu kan sawi lang duh a. Tuna kan ram Chief Minister pawhin zia a rawn khel leh ta ka lo ti mai a. Saw Thenzawl hmun saw hmanah Eden Thar kawngka hawnna maw kha? Lei Eden Thar, Lalram Eden kawng thar hawnna. Lei Eden Thar Lalram kawng, Lalram kawngka hawnna. Kawng an lo hawng tawh, tiraw? Aw. An lo hawng tawh a. Thenzawl hmunah sawn. Khamiah sawn lung te pawh an lo phun tawh a. Chutih mek lai chuanin chu tlang thianghlim lo inbun chhuah zelna tur dan leh thupek te a lo inṭan chhoh zelna kha, sawti laiah sawn a inṭan mek a. Chu chu tuna kan ministry pawh hianin zia in lei lam danin a rawn khawih ve leh ta a. Peace City, thlamuanna, inremna, tlang thianghlim kha, khami a kha a rawn puang ve leh tawh a, Peace City ni turin. Chu chu leilung dan a ni. Khawvel dan, leilung dan han ti ila, khawvel dan zawk a ni. Khawvel danin cheibawl an tum a, hma te pawh an la dawn a, design te pawh an siam mek a. Chutih mek laiin a tak tak ram erawh chu Krista Isuaah chauh a awm tih hi Kan tarlang leh duh a ni. Peace City, tlang thianghlim, tlang muanawm, inrem tlanna, inngeih dial dialna khawpui ni tur chuan a tak ram kan luhna tur chu Lal Isua Krista Lalram ah chiah hian a ni. Chu chu Krista leh a Lalram a lo ni ta, chu chu Pa ram a ni tih te kha kan sawi lang duh a. Khawvel dan, hemi ziaka dan an dah, khawvel mifingten constitution an tih te, an kaihhruaina hnuai aṭang hi chuan a duplicate a ni a, a tak tak ram a thleng ngai lo va. Chutiang bawkin vawiin niah hian chu city, Peace City an tih chu Thenzawl ram mai bik kha a ni tawh lo ang a. Zofa tena kan luah ram zawng zawng a hi city state, Peace City State, Holy Mountain tia a Bible ṭawngkama an lo dah a kha. City state in a kal tawh ang a. Chu city state chuan a parliament rorelna chu van lama, Pathian ding lama han ṭhu kan Lalpa Isua Krista kha a ni tawh ang a. A rorel dan min pek te chu he leilungah hian rorelna ṭhutphah aṭangin hman a ni ve tawh bawk ang a. Chutah chiah chuan kan ram hi he leilung luahtute ngeia hi tlang thianghlima, tlang thianghlim nuna min hruai lut dawn a ni tia kha kan sawi fiah duh a. Kan ram hruaitute hian zia an lo khel tawh ṭhin a. Ministry hmasa khan Skywalk tih te pawh kha an project lianah te khan an han dah ve a. Mahse, a tak ram a thleng thei chuang lo, khawvel lam aṭang chuan Lalpan a ti chhe zel. Vawiin nia Thenzawl Peace City an puan pawh saw an ri ruang dan leh an rilrua awm dan ang chu an khawih pha dawn lo. Lalpan sawti laiah khawvel dan angin Peace City hi min pek a tum lo. Ama hnuaiah zawk, van parliament nena inzawm zawka tlang thianghlim min pek a tum a ni. Chu mi zawka chu a ni tih vawiin nia kan tarlang duh a. Heti lai hmun hi han tlawh kher kher ka duhna chhan pawh. Tun hunah hian he hnam ah hian ka sawi fo tawh ṭhin, ka sawi lang zeuh zeuh ṭhin. Van lam dan leh khawvel dan angin chunglam leh hnuai lam ri a kalkawpna turin inthlan hnuhnungah khan nomination te kan ti fel ve a, lei lam danin a kal tlang ve vek tawh a, leiah zung a kaih ve tawh a nih chu. He van rorelna hian leiah zung a rawn kaih ve tawh a. Chumi chu a lo chawr chhuak mek a, a kal mek ṭan tawh a. Chu nun lo tem lawk tawh tu Pu Chawngkhupa hmun hi, heti lai hmuna hi tlawh ve ngei ngei a, leilung te pawh han rah ngei ngei ka duh a. Keimah tih theihna awm lo, mahse, hei kan nu thinlungah a thawk a, a hun takah kan han kal ta a. Mahni lawk khan kan tum lawk leh kan ngaihtuah lawk ni miah lovin Pu Chawngkhupa thlan hmun ngei Sihphirah te pawh, Selesih. Selesih, aw, kan han kal a. Sihphir, Selesih. A thlanah te pawh, chungah te pawh chuan a ruh ro awmna hmun ngeiah thlalak te pawh kan han la, ruah a sur nasa em em a, video tawi pawh siam theih a ni lo va, khami ni khan. Heng zawng zawngah hian Lalpan heti lai hmunah zia ni si, a tak ni si, a nun a lo pek tawh, an lo chan tawh a kha. He ramah hian a ding chhuak mek a ni tih a kha a lo lan chhuah nan tun hunah hian helai hmun kan han thleng kher kher hi a ṭulna, Lalpa ina min kohna zawn tho a ni tih kha keimah a chiang em em a, a lawmawm ka ti a, Lalpa hming chu fakin awm sela. Tichuan Lalpan a tih tur te, he ram, he hnam, he leilung ngeiah hian a ram boundary te pawh a zauhna turin Burma lama kan unaute, ramri mumal pawh nei hlei thei lovin min siam mek laiin India sawrkar chuan leilung te a rawn hauh leh a, boundary wall te a siam chho leh mek a. Chuti laiin Manipur leh he Zoram te pawh boundary mumal kan nei hlei thei tawh chuang lo va. Tiang chuan tin Silchar-ah, Cachar ramah, Vairengte daiah kan ramri tak chu khutah, tun hma phei chuan, Vailen hma phei chuan, Silchar kan tih te pawh khu Zoram huapa mi vek zawk kha a ni a. Chutiang thleng chuan Lalpan kan ram hi min pe let leh zawk dawn a. Chuvang chuan Mizoram tia kan lo hriat ve kha sah hawnin a awm te te a. Central lam aṭangin ramri te an rawn siam thar ve leh mek ta a. Chuti lai mek chuan kan Pathian zawkin a ram a zauhna tur hmanrua zel kha a ni a, a lo kal hmasa a leilung dan angin. Mahse, tuna an hauh mek laia hi kan Lalpan he hnam fate hi kan kutah min hlan let leh dawn a ni tih a kha, Zoram mipui hriatah kan sawi lang tel duh a. A ropui ka ti a, he hun lo thleng mek a hi, Zofate har a hun ta e, hun biruat, hun biruattu ni si lovin, enga ti nge, chuti hunah, chuti hunah kan tih, kan tih, lo thleng mek a hi kan hriat loh. Josepha chu Aigupta ramah a luh a, Pharaoh-an a lak lai khan rorelna ṭhutphah a ṭhu a, tah chuan ṭam kum lo thleng tur kha a hria a ni. Chuvang chuan ṭhat kum, buh ṭhat kum, kum 7 chhung a lo inchhek khawl a. Ni khat chu report a dawnah khan, an buh hmun te a lo ro a, ti khan thli te a lo tleh a, tiang khan an buh te a lo ṭam ṭan tih a hmu a. Tah chuan Josepha chuan a lo thleng ta tih kha a ṭawngkam a ni. An hun ruat, Pathian hun ruata kha ṭam kum a kha a lo thleng ta a ti mai a ni. Chutiang ang chuan Lalpan a thu te, amahin a biak, a thu kal tlanga a biak a ten, a hun a lo thleng ta kan ti a hi, Zofate hian hrethiam mai sela. Tah chuan ṭah leh haṭhialna kan tawrh mek tun hunah pawh, chhiatna tinreng kan tawrh mek zawng zawng te hi, hlih kianin a awm chho zel zawk dawn a ni. Leilung khawvel dan anga, technology leh sum leh pai hmanga heng zawng zawng hi siam ṭhat theih a ni tawh dawn lo a, a zual zel zawk dawn a ni. Khawvel rorelna hnuaia kan awm chhung chuan a zual zel ang. Amaherawhchu Lalpa ah zawk kan hawi kir a, kan kawng zawh hi constitution hi kawng a ni. Bible ṭawngkam chuan kawng a ni. Ka miten thil pahnih an ti sual, kei nunna tuikhur min kalsan a, tuikhuah an ker, tuikhuah khi, tui tling thei lo, a ti a kha. Kan hawisanna chu political constitution-ah hian a ni a, chutah chuan Pathian nihna India sawrkar kan pek vekna hi. Chumiah chuan khawvel lal kha kan lal a lo ni ta a. Chuvang chuan kan Pathian pawh, kan Pathian rorelna pawh van parliament ka tih a kha. Chu chu kan thil tih sual a ni. Chu chu Lalpa kawng kan pen bosanna a ni. Constitution tih hi Bible ṭawngkam lar tak zawlneiten an rawn hman ṭhin leh Mosia pawn a hman ṭhinah chuan a kawng a ti. Chu chu constitution tunlai ṭawngkama kan dah hi a ni. Chuvang chuan tunah chuan constitution mithiamten an ziah chhuah chu mi dan hnuaiah chuan kan awm a. Tuikhuah an ker, tuikhuah khi, tui tling thei lo a ti, tui a tling thei lo. Kan ram hi develop eng ang pawh tum mah ila, a theih loh, ei chhetu min pe zel. Chutiang ang chuan Lalpa kawngah kan kal hunah, Lalpa parliament constitution-ah, a rorel dan constitution-ah, Pathian constitution-ah, Pathian danah, Lal Isua Krista ina dan zawng zawng famkimna a ti a, nun thianghlim, van, Pathian, van nena inzawmna, lei leh van lo inzawm lehna tura kha, a tak ram a lo dai luhna tura chu kha constitution hmanna chiah, Pathian constitution hmanna chiah kha a ni tih hre nawn leh ta ila. Chutah chuanin, Pathian te in ni e ka ti lo em ni a tihna kha, Pathian teah ama anpuiah min siam famkim leh dawn a ni a. Chuvang chuan tun hun, political term kan tih hun lai, 1950 aṭanga District Council, 1953 District Council aṭanga tun hun kal mekah hian khawvel constitution hnuaiah kan la awm ṭhin a. Chu chu Lalpa laka kan pen bona kha a ni daih tawh a ni tih te ka sawi ṭhin kha. Chumi aṭang chuan hawi kir lehin, bul ṭan ṭha lehin, 1950 hunah khan kir leh ta ila, 56-ah Holy Bible, Bible bu pum kan lo nei tawh bawk a. Chumi aṭang chuanin Lalpa danah zawk rorelna kan neih theihna turin India ram constitution duangtute pawh Lalpan an thinlungah hna thawk a. He Lalram rorelna dana hi a hlawmin an lo dah reng tawh a. Chu mi kawng zawka chu i zui ang u, democracy leh secularism te, republic tuna kan hman lai mek dan an insiam chawpna zawng zawng hi i kalsan ang u tiin keini chuan van lam dan chiah ngaihvenin, chumi kawngah chuan harsa hle ṭhin mah sela, kal hram hram tumin vawiin ni thleng hian kan phak chin chinah kan pen ṭhin a. Chutiang ang chuan Zofate zingah pawh Lalpan tun hunah hian kum upa lam te pawh a buatsaih mek te pawh an awm, pawn chhuak hlei thei lo a, a khung khatianga chhungrila anmahni inchhunga an mut hmunah te thlarau lama a buatsaih mek, siam tharna chang tura a buatsaih mek te pawh an awm niin kan hria a. A lawmawm ka ti em em a, chu chuan ka thinlung pawh min kai harh thar leh ṭhin a ni. An awm mek a ti rawh niin kan hria ni lovin mitin kan hmu lawm. Tun hunah hian chungte chu kan tarlang duh a ni e. Chu chu ni mai rawh se, vawiin ni tan chuan. Hei nuam khawp mai a. Sorry. Hei ti hian hmun hrang hranga tui kha lo keng rawh a pa. Hei, hei eng nge kha? Kung a hming an tih kha ngai rawh. Van thlai chi tiin ka hria. A ṭha lo. A ṭha lo.